नमस्कार, प्रदीप शर्मा यूट्यूब जर्नलिस्ट, तुंʼदा सारें दा मता-मता स्वागत ऐ। ते साथियो, में हां तुंʼदा अपना दोस्त प्रदीप शर्मा। ते तुसें गी दस्सी देचै, अज्ज अस थुआढ़ी मलाटी अजीत शर्मा जी हुंदे कन्नै करवाने जा दे आं, जेह्ड़े कि रियासी जिले दे बड़े गै प्रसिद्ध शायर, कवि ते गायक न। पिछले दिनें इंʼदे दो गीत बी जेह्ड़े लांच होए न। आओ, अज्ज इंʼदे कन्नै मलाटी कराने आं, अज्ज साढ़े दर्शकें लेई एह् केह् लेइयै आए न। जी, सारें कोला पैह्लें थुआढ़ा साढ़े चैनल च मता-मता स्वागत ऐ जी। धन्यवाद जी। ते मेरी साइड दा, मतलब, जिन्ने बी थुआढ़े श्रोता न जां दर्शक न, उʼनेंगी, मतलब, राम-राम, और उंʼदा बी में स्वागत करना। धन्यवाद जी। ते अज्ज तुस सारें कोला पैह्लें अपनी अज्ज दी जेह्ड़ी साढ़ी गल्लबात ऐ, ओह्दी शुरुआत अस चाह्न्ने आं, की के तुस कवि ओ, शायर ओ, ते अस चाह्न्ने आं कि कोई अपनी कविता दे राहें जेह्ड़ी अज्ज दी जेह्ड़ी साढ़ी मुलाकात ऐ, ओह्दी शुरुआत करो। ठीक ऐ, मतलब, ऐसा ऐ कि जो जैसा देश वैसा भेस। जैसा, मतलब, कम्म वैसा मन। जैसा अन्न वैसा मन। जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल। ऐसा होंदा ऐ कि जेह्ड़ा चला दा होऐ ना दौर, ओह्दे उप्पर गै, मतलब, ठीक रौंह्दा। ते अज्ज ना, मी इक-दो दिनें बड़ी ज्यादा ठंड लग्गा दी ऐ। जी, जी, जी। ते में इक कविता, चाहे आखो ते चाहे गीत आखो तुस, ओह् में लिखेआ स्यालै पर। बिल्कुल जी। हां, ठंड दे लग्गी आ स्याल, कोटियें दी, स्वैटरें दी पेई पड़ताल। की के एह् मौसम गै ऐसा ऐ। बिल्कुल तुसें सच्च आखेआ, तुसें बी एल्लै ठंड दे, एल्लै समें गै ऐसा ऐ, एल्लै एह् जेह्ड़ी कविता जां गीत ऐ थुआढ़ा, साढ़े श्रोतें, मिगी लगदा, बड़ा पसंद करना इसी। बिल्कुल, बिल्कुल। मिगी ते ठंड बड़ी लग्गा दी ऐ। जी, जी। हून श्रोताएं गी पसंद औंदा नेईं औंदा, की के ठंड ते काफी ऐ, इस्सै गल्ला में ठंडू उप्पर गै लिखे दा ऐ। अर्ज जी, अर्ज। ते मेरी अज्जै दा जेह्ड़ा गीत ऐ, एह्दे बोल न स्याला। आया स्याला, आया सीत, इस कन्नै नेईं लगदी प्रीत। दिक्खो स्याला आई गेआ, दिक्खो स्याला आई गेआ, भाई दिक्खो स्याला आई गेआ, दिक्खो स्याला आई गेआ, भाई दिक्खो स्याला आई गेआ। कोटियां लांदे, स्वैटरां पांदे, कोटियां लांदे, स्वैटरां पांदे, अग्गी कोला दूर निं जंदे। ठंड फैली सारे अंदर ते बाह्र, जित्थे दिक्खो ठारो ठार, दिक्खो स्याला आई गेआ। दिक्खो स्याला आई गेआ, भाई दिक्खो स्याला आई गेआ। रजाई च बैठे ते लगदी ठंड, रजाई च बैठे ते लगदी ठंड, गोडें ते मुंडी दी लग्गी गेई गंढ। सीत फैलेआ सारे अंदर बाह्र, होंदा नेईं कोई कारोबार। दिक्खो स्याला आई गेआ, दिक्खो स्याला आई गेआ, भाई दिक्खो स्याला आई गेआ, दिक्खो स्याला आई गेआ, भाई दिक्खो स्याला आई गेआ। धुप्प निं लभदी ग्रां ते शैह्र, जित्थे जाओ ठारो ठार। धुप्प निं लगदी ग्रां ते शैह्र, जित्थे जाओ ठारो ठार। सीत फैलेआ सारे अंदर बाह्र, हुंदा नेईं कोई कारोबार। जित्थै स्याला आई गेआ, दिक्खो स्याला आई गेआ, भाई दिक्खो स्याला आई गेआ। रजाई चा निकलने दा जी नेईं करदा, बड्डलै सीतै कोला मता डर लगदा। रजाई चा निकलने दा जी नेईं करदा, बड्डलै सीतै कोला मता डर लगदा। तरले मिन्नतां करी निकलां में बाह्र, ठंड कोला बी मंगां में खा खैर। जित्थो स्याला आई गेआ, दिक्खो स्याला आई गेआ, भाई दिक्खो स्याला आई गेआ। तरले मिन्नतां करी निकलां में बाह्र, ठंडा कोला में मंगां ख्यार। अजीत जे स्याल ठंडोई गेआ, दिक्खो स्याला आई गेआ, दिक्खो स्याला आई गेआ, दिक्खो स्याला आई गेआ, भाई दिक्खो स्याला आई गेआ। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। बिल्कुल, दिक्खो स्याला आई गेआ। एह् कवि गै होंदा ऐ, इक चंद पंक्ति दी लाइनें कन्नै, इʼनें अपनी कविता दी कुछ चंद लाइनें कन्नै इʼनें पूरे स्यालै दा जेह्ड़ा वर्णन करी दित्ता ऐ। ते साढ़े बी जिन्ने श्रोता दिक्खा दे न, अस बी आखगे कि एल्लै ठंड जेह्ड़ी मती होआ दी ऐ ते ठंड कोला परहेज करना चाहिदा बचने दा, खासकर जेह्ड़े छोटे-छोटे बच्चे न, उʼनेंगी जेह्ड़ा सवेरे जल्दी ओह् बिस्तरै बिच्चा बाह्र नेईं होन ते शामीं बी जल्दी उʼनेंगी बिस्तरै च उʼनें जाना चाहिदा। ते तुस होर साढ़े श्रोतें गी एह्दे अलावा केह् सनाना चांह्दे ओ, एह्दा जेह्ड़ा इस गीत दे अलावा? इस गीत दा इस्सै माध्यम कन्नै में लिखे दा कि एल्लै ठंड बड़ी ज्यादा ऐ, बच्चें बी बचाओ, आपूं बी बचो, की के नमूनिया बी होई सकदा। ते ठंडू कोला जिन्ना होई सकदा इन्ना बचाऽ करो। ते बस एह् म्हीने खंडै दी गल्ल ऐ, ओह्दे बाद सब किश ठीक होई जाना। धन्यवाद। ते एह् साढ़े कन्नै अजीत शर्मा जी होर। अज्ज दी साढ़ी जेह्ड़ी मुलाकात इंʼदे कन्नै कनेही लग्गी ऐ ते जेह्ड़ी इʼनें ठंड उप्पर अपनी कविता, जेह्ड़ी एह् गीतड़ू जेह्ड़ा इʼनें सनाया, तुसेंगी कैसा लग्गेआ, अपनी राय जेह्ड़ी जरूर कमेंट दे माध्यम कन्नै देओ। जै डुग्गर ते जै डोगरा।